Shvngbe svng pàmvrà shiqshànlv́m dang nvng cing dø dènìrá dìkvt dvmv́n mvyǿng we taq, shiqshànlv́m nø èshøq we angni kèní vsvk tera høq lvpat be høq lúnrà we tiqlùng íe. Shiqshànlv́m lùng svng vsvng mvmeí nø shagóng nvng wàcìnge lá nìe. Mø̀í shagóng nvng nøt mvcø̀n pvlàcè shvngbe vbáe. Kàshvbóng tiqlùng èyv̀ng lú ngò dvgvp cv̀mré shøq we dang, dø̀ngku pè nvng dø̀ngku mè gvray dvrá vdùng taq shvzøngshì nø, sakramentu lv́mvt lushì bø mèpvng cv̀mré cv̄ncv̄n màdálv́m rvt mø̀í nìnø, cv̀mré vcār dø lushìlv́m rvt zìv̄m we, zìtúshì we wáshá ìe. Ladv́ng ni vrv̀m zìdiqchv̀ng v̄mrì, tiqshvlá mø̀í nìnø vshø̀m shvlá zá nò we zìpv̀nrì lv̄ng we svmarérì taq toniò dvrá svng vgá mò nø, lv̄ng we zìrì rvt lv̀mpv̄ng ram taq dvtanshì we yoga zø̀nglìrì bǿnsháò nø, mvdv̀m taq dvtanshì bǿì dø tiqdvchá shagóng nøt mvcø̀n pvlàcè shvngbe shiqshànlv́m dang zásháò nø, dø̀ngku vdùng dvshà mvhøtlv́m bungsháòe. Dø̀ngku pè nvng dø̀ngku mèò shóngnøt tvràrì taq nøtyúm nø, vzi vrùng wàlv́m v̄l daq we mvdv̀m, dø̀ngku pè nvng dø̀ngku mè shagóng vzø̀m we taq gø tasv̀ng shvngōke nø, lv̀ngdø̀m taq dø̀ngku vkang sháòe wae. Yadø cv̀mré màdálv́m lv̄ng we zì rvt, tiq taq shvwi luq we yoga nvng nvrø̀m yoga bǿnsháòe wae. Vní taq shvwi bvt we yoga nvng góng tiqka dvshíke we yoga bǿnsháòe wae. Vshø̀m taq mvcø̀n taq mùng yoga nvng dvshíchv̀ng taq lóngzv̄ng we yoga bǿnsháòe wae. Vbì taq nōng taq mùng yoga chá vlē shù we nvng chá vlē rvyúng we yogarì bǿnsháòe wae. Pungwà taq vgōke we yoga nvng nv̀mbø̀ng hø we yogarì bǿnsháòe wae. Vchuq taq cizø̀ yoga nvng shagóng shvwi yúm we yogarì lúnshìe wae. Wewa mvtaq shøq we cv̀mré gònicè angmè puqá vdùng kèní nvrø̀m yoga nvng dvgá hí wv̄r mvkø̀m dø írì gø shøqsháshìe wae. Vrá svmarérì taq rvtø̀ narshì we tiq lvpat cv̀mré màdá we yogarì gø bǿnsháòe wa nø, Dokta Yohaní shiqshànlv́m rvt dø̀ngku paqzí zi we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà